Kuɔn cï bɛ̈n ɣɔn ruääc, ku kɔc cï ŋön ë wɔɔk kedhie, mɛ̈th kɔɔk alɛɛi, ku raan cï bɛ̈n ɣɔn daai, wek cä ke muɔ̈th rin ku wun ku jɔŋ lec. Lɔ raan cie luel ɣɔn baai, cï jal thabura kɔ̈k bï lɔ piɔ̈ɔ̈c, bana cï kɔc ke nïm kuɔ̈t, ana ka tup ke acɔpic. Kë le bï dhok ëköölë, ë hotel cï Bol Guëët looi. Thok cï wɔ kuɔ̈n yïn ëköölë, ë lim thok BS Palace. Ku raan cie looi, ë Bol Guëët go. Yïn Bol, yïn Bol leec. Ku këpiɛth, ë piɔ̈ɔ̈c nɔŋ raan dɛ̈. Can nɔm bï määr, BS ne, ë Bol and Son Palace. So thin ë cɔl Bol and Son Palace. Ku raan ë jɔl ë looi ë yen Bol Guëët. Kɔc cä lɔ alɛɛc Bol yic. Ka juëc aake lueel, kɔc cï jɔɔk, në wɛ̈t cï jany en nhial. Principle ke ka ya raan, yïn ka kuc tɔ̈ thïn. Acie lɔ kën kɔc juëc. Ku anɔŋ kɔc ke gam, ku anɔŋ kɔc ke rɛɛc. Në yen wɔ nyan agɔ̈r kuëë leec tënë. Acie nyan agɔ̈r kuëë looi yen ke cïn thiin Bol tɔ̈. Bol anï të le ren thïn. Në yen en meth anï kë kɔɔr. Dhaman arëër wɔk yiëë, ben jäl, ben lɔ Nimule, ka ken ka lɔ looi. Anɔŋ raan kuc Bol, ke Bol anɔŋ run ke 13, ke tɔ̈ Nimule tëtï. So ka ken ka ke kuec keek, ake looi kek ke cin. Ku bï piath, ke ake taak. Ku kërë rëc piny nɔm, ë bä ku bä looi bä kɔn taak. Na kën taak, yïn päl ku ciëth ë wël yic. Ku na luel aŋa de päl wël, ka lɔ maan. Ku na luel aŋa ke de looi, ka bɛ raan tɔŋ ala. So raan kaar bɛ thɔn ë Bol. Wɔ mɔny ya, nɔŋ kë jɛn wɔ piɔ̈ɔ̈c thïn. Ku kë jɛn wɔ piɔ̈ɔ̈c thïn, awäc kën ka juëc ke Madina. Ku yïn ku kuet bɛ yɛn de jït tënë. Wɔ bɛ̈n a lɔ wɔ path ku lɔ ku Bol yïn nɔŋ hotel, bä riɛl ke wɔ. Na tek kek, ke këdït në luel bï bɛ̈n, acï bï bɛ bɛ̈n. Nɔŋ raan wek të tek cï lɔ de jɔl pyramid, cï ke ye tɔ ë ɣɔn ë thöl. Bä däm a yen ke tiɛt bä nyuɔɔc. Në aköl ku nyic Bol bɛ luööi, ku pɛ̈r ku wɔ kɔc wɔ nïm kuɔ̈t tënë, ka bï naŋ këdït bɛ̈n looi. Ku na cuk pɛ̈r, cï bɔ̈ ke pɛ̈r ku wëër ë nɔm, bä riɛl wɔ kënë, yïn nɔŋ hotel, yïn nɔŋ hotel, ka cï bï ciëën. So ya wëër ë mat kuɔ̈c cin, ku buk Bol buk biɔɔk. Anɔŋ kaŋ jël ka ke ya röt alëu, ca miɛt ë ka kaam bï tɔ yen. Miɛt dït ade ke rɔt tei, miɛt koor acie rɔt tei. Bä da cï kɔk bɔt dɔc gam. Na bän ku luel, ke ke ya tɔŋ. Ku na cï tɔŋ, ke ka ya luɔk. Ku na cï ya luɔk, ke ke man röt. Ka lok bï gäl gäl. Ku röt piɔ̈ɔ̈c amat. Wäär kuec Bol ka ke bɛ̈k yic ke gïŋ ë thaar nhial, ke anɔŋ tɔŋ ënhial. Ku man abï atɛ̈n. So wek kɔc mɔ̈u, warkë Bol, naŋ kë piɛth looi. Ee kë kak athan. Yïn raan në jam ku luel ke lɔc, tëëkë, aya ciëëtic. Ai, na yen aköl, ë yöŋ ëbɛ̈n. Bä cïn kë cä looi. Aya lɛ kɔc rëër ke nɛɛn. Thaŋ ë jam ë kë cuk looi, ë na cuk jal na run ke 50, ŋadë run ke 50 tɔŋ ku dhïc le piŋ nia. Thaŋ cïn thiɔ̈k yïn bï jäl bɛ muk. Ë thaŋ yïn ka ku bï kueen. Ku man thiin ë wɔ jɛ wɔ kuaŋ. Cïn wɛ̈t cuk teem. En ke cɔ̈ɔ̈kde, miɛth ë Nhialic ke paran. Na cï päl yïn, ka dhil bɛ̈n. Ku na pɛ̈l yïn ku cɔk kɔɔr, ka cï bɔ̈. Ku miɛth ya lɛ̈ɛ̈c yic, të nɔŋ yic dɔɔr, miɛth acï bï rɔt wook. Man yen tiŋ Bol leec, ë rɔt gam, na cɔl Bol, yen cɔl thïn. An cï lɔ Nimule, an cï rëër thïn, rëër thɛɛr diäk ku bɛ̈n jäl, thaŋ nɛn nin. Ai, pay mi aduur. Na la ka la bɛ̈n ala thëëi. Thaŋ yï la bɛ̈n yï bɛ̈n yï dak. Cï thaŋ kɔɔr awɔɔk. Cï kɔc thar rëër nɔm mat kën awɔɔk ka cï rɔt tɔ̈u naŋ cïn kënë. So kɔc kɔ̈k nhiaar akën dhal. But kɔc cïn kënë keek akɔɔr bï piɔ̈ɔ̈c ë cïn cïn paan Bol cïn. Anaŋ diäär, ku anaŋ kë thiin cï looi. So wek kɔc kɔ̈k piööcku röt yadë, bï ŋɛn naŋ kë thiinde, kën kɔc Bol luɔi cïn. La pem, ë lueel ënë ku lueel, mïth anɔŋ dhɔ̈l juëc en ke tääu thïn. Bol adhuk thukul ë wäär, atɔ̈ Bol. So, anyic kë kɔɔr, ku anyic kë looi. So, yïn Bol, dun ë tëdun wäär, dun ë päl, dun ë tëdun ë päl, yïn kërɛɛc ë mia, ku yen gɛl atueŋ kënë. Diäär ku ya, akɔɔr ba ke ya lɔ ke nyuɔ̈th keek. Can kawaja, anɔŋ töŋ ye piɔ̈ɔ̈c. Nɔŋ yï ku löŋ ke wɛ̈t ka cï cɔl goodwill. Goodwill, yïn lɔ yïn piööc kɔc bɛ̈ny ye ŋa na thaŋ de miɔ̈ɔ̈n en thiök bɛ̈n, ye ŋa lɔ wɛ̈n jɔku. Ye miɛt ke ye tik. Ku na cï ke piööc, ka cï ke nyic. Yïn yadë, man cï lɔ tëde looi, da bï nyin tït yen ya. Ee yen abï mac. Because values ë kë kɔ̈k aa tɔ̈ yïnɔm. But aliu raan bï luui nɔm. Ku nɔm bï cuk piɔ̈ɔ̈c, ke wɔ ye mɔnyjäŋ. Ayï raan ë luɔ̈i, ee lueel bï waan. Cï man lɔ̈ŋ yïn hotel, raan de luɔ̈i, ba luɔ̈i ala kuɔ̈i ŋa ba luɔ̈i. Ba raan ba luɔ̈i ala luɔ̈i, yen bï nɔm naŋ hotel yïn. Bï principle hotel du piny. BS, bï mayade, ku naŋ ethics. Na lɔ raan awany ku cï wɛ̈ɛ̈r wan ŋuɔ̈th kë cök. Ku ba däŋ acï bï cil. Na bï aluel ë pɛ̈lku, ku hotel ayuɛ̈ɛ̈k. Ku na yuiik, ke cïn kë ca looi. Ke kac principle, yïn raan ë jam, luel, gam ë ke luɔi. Akɔc yen ater, na kën ater gam, ke ka ye lɔ piny ayïn. Ku na cä gam yïn ŋa cïn piɔ̈u. So ya luel ayen, pïïr abaar. Gam ku buɔɔk ala cän piɔ̈u ku nyiir ku lerin thïn. Ëna ku lerin thïn, lɔ ke yïn ca ɣön pïïr. Bä raan yïn lerin thïn ku cak la, lɔ ku lerin thïn. Bä nu gɔpɛ. So yïn Bol, ma murɛ rɔc agɔl, ku ka baar. Ka yïn kɔ̈k, aba ke looi, yïn cï car. Yen yïn ca lec. Ku kɔ̈k ku aca ke leec. Ku management BS Palace aca leec. Management en ka jiëëm ku köölë, bï kënë bï cɔl lok dïr, abï jiëëm pyramid wala bï pyramid bano. Ɛn bï kɔc tɛ̈n ë ben bä wun, ku wa bï jɔŋ lec.